Sebelum kalian menonton video ini, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan jika kalian suka, silahkan like dan tinggalkan komentar kalian di bawah ini. Biasakan nonton sampai dengan selesai agar tidak gagal paham. Tinggalkan komentar di bawah ini.